دومی، روزہ روچگ ءِ افطار کنوک ءِ ثواب۔ مثلاً من روچگ ءَ، من دگہ یک دو سے روچگ والا ءَ دبوج دات، گوں آہان ءَ وتی کرا آورت و آہان ءَ افطاری کنائینت۔ ہنچو کہ مئے ملکانی توکا سمجھے نا، افطاری کنائیناں، ادا عرب ملکانی توکا الحمدللہ یک آ مردم کہ حج ءَ شتگاں رمضان ءَ، ازاں عمرہ ءَ شتگاں رمضان ءَ، تو آہاں دیتہ کہ بیت اللہ ءَ اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ءَ بلا بلاہیں درستیں مسجد ءَ پورا اینا سفرہ لگتگاں چہ مسلمان اہل خیرانی طرف ءَ اور عام مسلمان کایاں دبوج کناں۔ سمجھے نا، اے ہمیں حدیث بنیاد ءَ کہ حضرت زید بن خالد فرمانی، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، من فطر صائما او جہز غازیا فلہ مثل اجرہ، کہ واجہ فرمائے، اگر یکیا یک روزہ دارے دبوج کنائینت، یکیا یک روزہ دارے دبوج کنائینت، او جہز غازیا، یا یک مجاہدی ءَ تیاری کو، یک مجاہدی تیاری کو، یعنی آئی اسلحہ دات و آئی خوراک دا جہاد میدان ءَ، وقتے کہ فضلیں جہاد شروع بی اسلامی، ہما جہاد میدان ءَ، تو ہمیں روزہ دار کہ روچگ داروکا افطاری کنائینی، اشیا ہم یک روچگے ثواب رسی۔ دو مردماں روچگ کنائینی، آئی ءَ اضافی دگہ دو روچگ ثواب رسی۔ چنچو مردم کہ افطاری کنائینی، سمجھے نا، من افطر صائما فلہ مثل اجر صیامہ، دگہ حدیث ہستیں کہ اگر یکے یک، من فطر صائما فلہ مثل اجر صیامہ، یکے اگر یک روزہ داری افطاری کنائیں تو آئی ءَ ہما روچگے بروبر اندازہ ثواب رسی۔ یعنی ما وت روچگاں، دگہ روزہ داری ءَ ما افطاری کنائیں گوں تو منا ہما وڑیں روچگی ءِ ثواب رسی گوں۔ تو لہذا اے مبارکیں ماہ توکا مردم بایدیں دبوجان توکا اے دگہ مردمانا ہم شریک بکن گوں، اور خاصتاً وتی ہما ارد و گرد ءِ غریب مردم کہ آہانا گنجائش نہیں، آہانی کرا ناہ راہ داں یا ہما افطاری ءِ سامان راہ داں کہ آ افطاری ءِ توکا ضرورتاں، کہ آ سمجھے نا شربتے تعاون کاں، یکے لوگ توکا سردیں آپ برف راہ داں، یکے ناہ تعاون کاں، یکے سمجھے نا کجام تعاونے کنتے افطاری ءِ واسطہ۔ تو اے آئی واسطہ یک بلاہیں اجر و ثوابے اور اے ماہ پورا اجر و ثواب کمائینگ ءِ ماہ ایں۔ اللہ تعالی مارا شمارا درستاں توفیق بدنت۔